ହ୍ୟାଲୋ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ନମସ୍କାର। ମୁଇଁ ସଙ୍ଗୀତା, ମୋର୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍ରେ ଆପଣମାନକେ ସ୍ୱାଗତ। ଆଜି ମୁଇଁ ଫେର୍ ଗୁଟେ ନୂଆ ରେସିପିଟେ ନେଇକରି ଆସିଛେଁ। ଆଶା କରୁଛେଁ ଆଜିର ରେସିପି ଭଲ୍ ଲାଗ୍ବା। ଆଜି ବନାମା ଗୁଟେ ସ୍ନାକ୍ସ ଆଇଟମ୍ଟେ। ଆଜି ଆମେ ବନାମା ଆଲୁ ଚପ୍। ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଲାଗ୍ବା। ମସାଲା ବାଲା ଆଲୁ ଚପ୍ ବନାମା। ତ ଭିଡ଼ିଓଟାକେ ପୁରା ଭାବେ ଦେଖିବେ। ଯଦି ଆପଣକେ ଆଲୁ ଚପ୍ ପସନ୍ଦ ବି ନି ଲାଗୁଥିବା, ଇ ଭିଡ଼ିଓ ଦେଖିକରି ଆପଣଙ୍କର ଫେଭରେଟ୍ ହେଇଯିବା ଆଲୁ ଚପ୍। ଆଲୁ ଚପ୍ ସାଙ୍ଗେ ଶୁଖା ଲଙ୍କାର ଯଦି ଫ୍ରାଏ ହେଇଯିବା ନା, ତ ଆଲୁ ଚପ୍ର ଟେଷ୍ଟ ଆଉ ବହୁତ ବଢ଼ିଯିବା। ତ ଭିଡ଼ିଓ ଆପଣ ପୁରା ଭାବେ ଦେଖିବେ, ବହୁତ ଟେଷ୍ଟି ରେସିପି ଏ। ତ ଭିଡ଼ିଓ ଆମେ ଶୁରୁ କର୍ମା। ତ ମୁଇଁ ଇନେ ଗ୍ୟାସ୍ରେ ଚଢ଼େଇ ଦେଇଛେଁ ପ୍ୟାନ୍ଟେ। ପ୍ୟାନ୍ରେ ମୁଇଁ ଦେଇ ଦେଇଛେଁ ସୋରଷୋ ତେଲ 2ରୁ 3 ବଡ଼ ଚାମଚ। ତାକେ ଭଲ୍ କରି ଗରମ ହେବା ଲାଗି ଦେବି। ଗରମ ହେଲା ବାଦ ମୁଇଁ ଜିରା 1 ଚାମଚ ଇନେ ଏଡ଼୍ କରି ଦେଇଛେଁ। ଜିରାକେ ଭଲ୍ କରି ଫୁଟବାର୍ ଲାଗି ଦେବି। ଫୁଟି ହେଲା ବାଦ ମୁଇଁ ଇନେ ଦୁଇଟା କଞ୍ଚା ଲଙ୍କାକେ ଛୋଟ ଛୋଟ କାଟି କରି ଦେଇଛେଁ। କଞ୍ଚା ଲଙ୍କାର କ୍ୱାଣ୍ଟିଟି ଆପଣ କମ୍ ବେଶୀ ବି କରିପାରବେ। ଯଦି ଘରେ ଛୁଆ ଅଛନ୍ ତ ଆପଣ କଞ୍ଚା ଲଙ୍କାକେ ସ୍କିପ୍ ବି କରିପାରବେ। ତ ଇନେ ଦେଖୁଥିବେ, କଞ୍ଚା ଲଙ୍କା ବି ଭଲ୍ କରି ଫ୍ରାଏ ହେଇଯାଇଛେ। ସେଥିରେ ମୁଇଁ ଏଡ଼୍ କରବି ଦୁଇଟା ପିଆଜ ମିଡ଼ିୟମ୍ ସାଇଜ୍ର, ଆଉ ସେଥିରେ ଏଡ଼୍ କରିଦେବି ହିଙ୍ଗ ଗୋଟେ ପିଞ୍ଚ, ଆଉ ତାକେ ଭଲ୍ କରି ଭାଜିଦେବି। ପିଆଜକେ ଆପଣ ଭଲ୍ କରି ଭାଜବେ ଟିକେ ଲାଲ ହେବାର୍ ଯାଏ। ପିଆଜର କ୍ୱାଣ୍ଟିଟି ଟିକେ ଆପଣ ଯଦି ବେଶୀ ନେବେ ଆଲୁ ଚପ୍ରେ ନା, ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଲାଗ୍ସି। ତ ଇନେ ଦେଖୁଥିବେ, ପିଆଜ ବି ମୁଇଁ ଭଲ୍ କରି ଭାଜି ଦେଇଛେଁ। ଆଉ ଦେଖୁଥିବେ, ତାର କଲର୍ ବି ଚେଞ୍ଜ ହେଇଯାଇଛେ। ପିଆଜ ଯେତେବେଲେ ଟିକେ ଲାଲ ହେଇଯିବା, ତାର ବାଦ ଆମେ ଏଡ଼୍ କର୍ମା ବାଦାମ। ତ ମୁଇଁ ବାଦାମକେ ଟିକେ ଭାଜି ଦେଇଥିଲି ଆଉ ତାର ଛିଲକା ବି ମୁଇଁ ବାହାର କରିଦେଇଛେଁ। ଆଉ ଏବେ ଆମେ ପିଆଜ ସାଙ୍ଗେ ବାଦାମକେ ବି ଭାଜି ଦେମା। ତ ବାଦାମ ଦେଲେ ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଲାଗ୍ସି। ଆପଣ ମଟର ଚନାକେ ବତରେଇ କରି ବି ତାକେ ଟିକେ ସିଝେଇ ଦେବେ, ତାର ବାଦ ଆପଣ ଏଥିରେ ଗୋଟେ ଗିନା ଏଡ଼୍ କରିଦେବେ, ସେଟା ବି ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଲାଗ୍ସି। ତ ଇନେ ମୁଇଁ ବାଦାମକେ ବି ଭଲ୍ କରି ଭାଜି ଦେଇଛେଁ। ଏବେ ମୁଇଁ ଏଡ଼୍ କରବି ଗୋଟେ ଟମାଟର, ଛୋଟ ଛୋଟ କାଟି ଦେଇଛେଁ, ଆଉ ତାର ସବୁ ମଞ୍ଜିକେ ମୁଇଁ ବାହାର କରିଦେଇଛେଁ। ତ ଟମାଟର ଦେଇକରି ମୁଇଁ ଇନେ ଟମାଟରକେ ବି ଟିକେ ସିଝବାର୍ ଯାଏ ମୁଇଁ ଇନେ ଭାଜିଦେବି। ତ ଇନେ ଦେଖୁଥିବେ, ଟମାଟର ଟିକେ ସଫ୍ଟ ହେଇଯାଇଛେ। ମୁଇଁ ତାକେ ଟିକେ ପାତିଆରେ ଟିକେ ଦବେଇ ଦେବି, ତାକି ଭଲ୍ କରି ସ୍ମୁଥ୍ ହେଇଯିବା। ଆଉ ଏବେ ଇନେ ଏଡ଼୍ କରିଦେବି ଭୁସଙ୍ଗ ପତ୍ର। ଭୁସଙ୍ଗ ପତ୍ରକେ ଜରୁର ଏଡ଼୍ କରବେ, କାଏଁଯେ କି ଆଲୁ ଚପ୍ରେ ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଲାଗ୍ସି। ଭୁସଙ୍ଗ ପତ୍ର ଯଦି ଦେବେ ହେଲେ ତାର ଟେଷ୍ଟଟା ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଲାଗ୍ସି। ତ ଇନେ ମୁଇଁ ଭୁସଙ୍ଗ ପତ୍ରକେ ଦେଇକରି ଭଲ୍ କରି ମିକ୍ସ କରିଦେବି। ଆଉ ଆପଣ ଚାହିଁବେ ବୋଲେ ଇନେ ଧନିଆ ପତର ବି ଏଡ଼୍ କରିପାରବେ, କିନ୍ତୁ ମୁଇଁ ଖାଲି ଭୁସଙ୍ଗ ପତ୍ର ଏଡ଼୍ କରିଛେଁ। ତ ଯେତେବେଲେ ଭଲ୍ କରି ମିକ୍ସ ହେଇଯିବା, ତାର ବାଦ ମୁଇଁ ଇନେ ଚାରିଟା ବଡ଼ ସାଇଜ୍ର ଆଲୁ ଥିଲା, ତାକେ ମୁଇଁ ସିଝେଇ ଦେଇଥିଲି। ସିଝାଲା ବାଦ ମୁଇଁ ଇଟାକେ ଚଟକି ଦେଇଛେଁ। ଚଟକିଲା ବାଦ ମୁଇଁ ଇନେ ଏଡ଼୍ କରିଦେଇଛେଁ ମସଲାରେ। ମସଲାରେ ଦେଲା ବାଦ ମୁଇଁ ଇନେ ସ୍ୱାଦ ଅନୁସାରେ ନୁନ୍ ଦେଇଦେବି, ହଳଦୀ ପାଉଡ଼ର ଅଧା ଚାମଚ, ଧନିଆ ପାଉଡ଼ର ଅଧା ଚାମଚ, ଜିରା ପାଉଡ଼ର ଅଧା ଚାମଚ, କାଶ୍ମୀରୀ ରେଡ଼୍ ଚିଲି ପାଉଡ଼ର ଅଧା ଚାମଚ, ଆଉ ଇନେ ଦେବି ଗରମ ମସଲା ଅଧା ଚାମଚ, ଆଉ ଦେବି ଚଟପଟା କରବାର୍ ଲାଗି ଟିକେ ଚାଟ୍ ମସଲା ଅଧା ଚାମଚ। ସବୁ ମସଲାକେ ମୁଇଁ ଦେଇକରି ଭଲ୍ କରି ମିକ୍ସ କରିଦେବି। ଇନେ ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ଆମର୍ ମସଲା ବହୁତ ଚଟପଟା ବନୁଛେ। ଦେଖବାରେ ତ ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ, ଖାଇବାରେ ବି ତାର୍ ଡବଲ ମଜା ଲାଗିଥିଲା। ଆପଣ ଘରେ ଜରୁର ଟ୍ରାଏ କରବେ। ଆଉ ଇନେ ବି ମୁଇଁ ସବୁ ମସଲା ସାଙ୍ଗେ ଆଲୁ ଭଲ୍ କରି ମିକ୍ସ କରିଦେଇଛେଁ। ଆଉ ଇନେ ପୁରାପୁରି ମୋର୍ ରେଡ଼ି ହେଇଯାଇଛେ ଆମର୍ ମସଲା। ଏବେ ମୁଇଁ ଗ୍ୟାସଟାକେ ବନ୍ଦ କରିଦେବି ଆଉ ତାକେ ଟିକେ ଥଣ୍ଡା ହେବାର୍ ଲାଗି ଦେବି। ଥଣ୍ଡା ହେଲା ବାଦ ଆମେ ଇତାର୍ ବଲ୍ ବନାମା। ତ ସେଟା ମୁଇଁ ସାଇଡ଼୍ରେ ରଖିଦେଇଛେଁ। ଆଉ ଇନେ ଗୋଟେ ବାଉଲଟେ ନେଇଛେଁ। ଆଉ ଇନେ ଏଡ଼୍ କରବି 1 କପ୍ ବେସନ। ମୁଇଁ ଯେତ୍କି ବି ମସଲା ବନେଇଛେଁ, ସେଥିର୍ଲାଗି 1 କପ୍ ବେସନ ଆରାମସେ ରହିଯିବା। ଆପଣଙ୍କର ଯଦି ମସଲା ବେଶୀ ଥିବା, ତ ବେସନର କ୍ୱାଣ୍ଟିଟି ଆପଣ କମ୍ ବେଶୀ ବି କରିପାରବେ। ଆଉ ଇନେ ନେଇଛେଁ କିଛିଟା ପାଉଡ଼ର ମସଲା। ହଳଦୀ ପାଉଡ଼ର ନେଇଛେଁ ଅଧା ଚାମଚ, କାଶ୍ମୀରୀ ରେଡ଼୍ ଚିଲି ପାଉଡ଼ର ନେଇଛେଁ ଅଧା ଚାମଚ, ଧନିଆ ପାଉଡ଼ର ନେଇଛେଁ ଅଧା ଚାମଚ, ଆଉ ନୁନ୍ ନେଇଛେଁ ସ୍ୱାଦ ଅନୁସାରେ, ଆଉ 2 ପିଞ୍ଚ ମୁଇଁ ସୋଢ଼ା ନେଇଛେଁ। ଆଉ ଇନେ ଦେଇଦେବି ଅଧା ଚାମଚ ମୁଇଁ ଜୁଆଣି। ଜୁଆଣି ଦେଇକରି ମୁଇଁ ଇନେ ପାଣି ଦେଇକରି ଭଲ୍ କରି ଗୁଟେ ଘୋଲଟେ ତିଆରି କରବି। ତ ପହେଲାରୁ ବେଶୀ ପାଣି ନି ଦେବେ, ପହେଲା ଅଧା ପାଣି ଦେଇକରି ଭଲ୍ କରି ଟିକେ ମିକ୍ସ କରି ନେବେ। ତାର୍ ବାଦ ଆପଣ ପୁରା ଘୋଲଟା ତିଆରି କରବେ। ଯଦି ଆପଣ ପହେଲାରୁ ବେଶୀ ପାଣି ଦେଇ ଦଉଛନ୍, ତ ଘୋଲରେ ଯେତେବେଲେ ବି ବନାବେ, ତ ଗୁଠଲି ବାଗି ରହିଯିସି। ତ ଆପଣ ଅଧା ପାଣି ଦେଇକରି ଭଲ୍ କରି ମିକ୍ସ କରବେ, ତାର୍ ବାଦ ଆପଣ ପୁରା ପାଣି ଦେଇକରି ଆପଣ ଗୁଟେ ବଢ଼ିଆ କରି ଘୋଲଟେ ତିଆରି କରବେ। ବେଶୀ ମୋଟା ନି କରବେ କି ବେଶୀ ପତଲା ବି ନି କରବେ। ଯଦି ଦେଖବେ, ଗୋଟେ ଗୋଟେ ଆଲୁ ଚପର ତାର ଯେନ୍ ବେଟର ଥିସି ନା, ଉପରେ ଯେନ୍ ଲେୟାର ଥିସି, ସେଟା ମୋଟା ଥିସି। ଯଦି ପତଲା ଲେୟାର କରବେ ହେଲେ ଘୋଲଟା ଆପଣ ପତଲା କରବେ। ତ ଇନେ ଦେଖୁଥିବେ, ମୁଇଁ ରେଡ଼ି କରିଦେଇଛେଁ। ଏବେ ଯିମା ବନାବାର ପ୍ରୋସେସ୍‌ରେ। ତ ଇନେ ଆମର୍ ଆଲୁ ବି ଥଣ୍ଡା ହେଇଯାଇଛେ। ତ ଏବେ ଆମେ ବଲ୍ସ ବନାମା। ତ ଇନେ ଦେଖୁଥିବେ, ମୁଇଁ ଆଉ ଟିକେ ଭଲ୍ କରି ମିକ୍ସ କରିଦେବି ତାକେ, ଆଉ ହାତରେ ମୁଇଁ ବଲ୍ସ ଗୁଡ଼ାକ ବନାତେଲ୍ ଯିବି। ତ ହାତରେ ମୁଇଁ ଟିକେ ପାଣି ଆଡ଼୍ କରିଦେବି, ପାଣି ଟିକେ ଘଷିଦେବି, ତାର୍ ବାଦ ବଲ୍ସ ବନାବି, ନହେଲେ ହାତରେ ଚିପକି ଯିସି ଆଲୁଟା। ତ ଦେଖୁଥିବେ, ଆପଣ ଯଦି ଟିକେ ବଡ଼୍ ସାଇଜ୍‌ର କରବାର୍ ଲାଗି ଚାହୁଁଛନ୍ ତ ବଡ଼୍ କରବେ, ମୁଇଁ ଟିକେ ମିଡ଼ିୟମ୍ ସାଇଜ୍‌ର କରୁଛେଁ। ତ ହାତରେ ଟିକେ ମସଲା ନେଇକରି ରାଉଣ୍ଡ ସେପ୍ ଦେଇ ଦଉଛେଁ, ବଲ୍ ଟାଇପ୍‌ର ଯେନ୍ତା ଥିସି ନା, ଲେମ୍ବୁ ସାଇଜ୍‌ର, ବେସ୍ ସେଇ ଭଲିଆ ବନାବେ। ତ ଇନେ ମୁଇଁ ଗୋଟେ ବନେଇକରି ରେଡ଼ି କରିଦେଇଛେଁ, ମୁଇଁ ଆପଣକେ ଆଉ ଗୋଟେ ଦେଖଉଛେଁ। ହାତରେ ଏନ୍ତା ଆଲୁର ମସଲା ଟିକେ ନେଇଯିବେ ଆଉ ଲେମ୍ବୁ ସାଇଜ୍‌ର ଆପଣ ବଲ୍ ଗୁଡ଼ାକ ବନାତେଲ୍ ଯିବେ। ତ ଏ ଟାଇପ୍‌ର ମୁଇଁ ସବୁ ମସଲାକେ ବଲ୍ ଗୁଡ଼ାକ ବନେଇଦେବି। ତ ଇନେ ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ମୁଇଁ ସବୁ ବନେଇକରି ରେଡ଼ି କରିଦେଇଛେଁ। ତ ଇନେ ଦେଖି ପାରୁଥିବେ, ଚାରିଟା ଆଲୁରେ କେତେଟା ବନିଛେ ଯେ। ଏବେ ଆମେ ଛାନବାର୍ ପ୍ରୋସେସ୍‌ରେ ଯିମା। ତ ଇଟା ଏବେ ସାଇଡ଼୍ କରିଦେବି ଆଉ ଘୋଲଟାକେ ମୁଇଁ ଇନେ ଆନବି। ଆଉ ଦେଖିବେ, ମୁଇଁ ଇଟାକେ ପହେଲା ଟିକେ ଘୋଲଟାକେ ଭଲ୍ କରି ଟିକେ ମିକ୍ସ କରିଦେବି, କାଏଁ କି ଜାମ୍ ହେଇଯିସି। ଆମେ ଯେହେତୁ ଆଗରୁ ମିକ୍ସ କରିକରି ଆମେ ଘୋଲଟାକେ ତିଆରି କରିକରି ଯେତେବେଲେ ରଖିଦେଇଥିସୁଁ, ସେଟା ରହିଯାଇଥିସି। ତ ଆପଣ ଆଉ ଥରେ ଟିକେ ମିକ୍ସ କରିଦେବେ ଭଲ୍ କରି। ଆଉ ଗୋଲ ଗୁଟେ ଆନବେ, ବଲ୍ ଗୁଟେ ଆନବେ ଆଲୁର, ଆଉ ତାର୍ ଉପରେ କୋଟ୍ କରିଦେବେ ବେସନରେ। କୋଟ୍ କରିଦେବେ ଆଉ ଚାମୁଚରେ ହିଁ ଉଠାବେ। ଯେତେବେଲେ ଚାମୁଚରେ ଉଠେଇକରି ଆପଣ ତେଲରେ ଛାନବେ, ଦେଖିବେ ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଆଏସି। ହାତରେ ନି କରବେ। ତ ଏବେ ମୁଇଁ ଯିବି ଛାନବାର୍ ଆଡ଼େ। ତ ଗ୍ୟାସରେ ମୁଇଁ କଢ଼େଇଟା ବସେଇ ଦେଇଥିଲି, କଢ଼େଇରେ ତେଲ ଆଡ଼୍ କରିକରି ଗରମ ହେଇଯାଇଛେ, ଦେଖୁଥିବେ। ତ ଇନେ ମୁଇଁ ଗୋଟେ ଗୋଟେ ଆମେ ଆଲୁ ଚପ୍ ଗୁଡ଼ାକ ଛାନିଦେମା। ତ ପହେଲାରୁ ଷ୍ଟାର୍ଟିଂରୁ ଆପଣ ବେଶୀ ଆଲୁ ଚପ୍ ଗୁଡ଼ାକ ନି ଛାନବେ, ମାନେ ଲାଗିଯିସି। ଯଦି ବେଶୀ ଯଦି ଦେଇଦେବେ ହେଲେ ଲାଗିଯିସି। ତ ଗୋଟେ ଗୋଟେ କରି ଆପଣ ଆଡ଼୍ କରତେ ଯିବେ, ସେଟା ଯେତେବେଲେ ଟିକେ ସିଝିଯିବା, ତାର୍ ବାଦ ଆପଣ ଆଉ ଗୁରାକେ ଆଡ଼୍ କରବେ। ତ ଦେଖୁଥିବେ, ମୁଇଁ ଦୁଇଟା ଦେଇ ଦେଇଛେଁ, ଏବେ ମୁଇଁ ଆଉ ବାକି ବି ଦେଇଦେବି। ତ ଇନେ ଦେଖୁଥିବେ, ମୁଇଁ ଦେଇକରି ମୁଇଁ ଟିକେ ତେଲଟା ତାର୍ ଉପରେ ଦେଇ ଦଉଛେଁ, ତାକି ଉପରଟା ଭଲ୍ କରି ଟିକେ ସିଝିଯିବା, ତ ନିଜର୍ ଭିତରେ ନି ଚପକିବା। ତ ଇଟା ଯେତେବେଲେ ଭଲ୍ କରି ଛାନି ହେଇଯିବା, ତାର୍ ବାଦ ମୁଇଁ ଆଉ ଆଡ଼୍ କରିଦେବି। ତ ଆପଣଙ୍କର ସୁବିଧା ଅନୁସାରେ ଆପଣ ଆଲୁ ଚପ୍ ଗୁଡ଼ାକ ଛାନବେ। ଯଦି ଫ୍ଲାଟ୍ ବାଲା କଢ଼େଇ ହେ ତ ନି ଚପକେ, ଯଦି ଆପଣ ଗାଢ଼ା ବାଲା କଢ଼େଇ ନେବେ ତ ଚପକି ଯିବା। ତ ଇନେ ଦେଖୁଥିବେ, ମୁଇଁ ପାଞ୍ଚଟା ଇନେ ଦେଇଛେଁ, ଆଉ ଇଟାକେ ପହେଲା ଛାନି କରି ବାହାର କରିଦେବି, ବାକିଟା ମୁଇଁ ପଛେ ଫିର୍ ଛାନବି। ତ ଆପଣକେ ଇ ଭିଡ଼ିଓ ଭଲ୍ ଲାଗୁଥିବା ହେଲେ ପ୍ଲିଜ୍ ଲାଇକ୍ କରିଦେବେ, ଆଉ ଚ୍ୟାନେଲ୍‌ରେ ଯଦି ଆପଣ ନୂଆ ତ ପ୍ଲିଜ୍ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିଦେବେ। ତ ଇନେ ଦେଖୁଥିବେ, ଆମର ଆଲୁ ଚପ୍‌ର କଲର୍ ବି ବହୁତ ବଢ଼ିଆ କରି ଚେଞ୍ଜ ବି ହେଇଗଲାନ। ଏବେ ମୁଇଁ କାଢ଼ିଦେବି, ଇଟା ପୁରା ପରଫେକ୍ଟ ହେଇଯାଇଛେ। ବେଶୀ ଲାଲ ନି କରବେ, ବେଶୀ ଲାଲ କଲେ ଆମର ଭଲ୍ ନି ଲାଗେ ଆଲୁ ଚପ୍‌ଟା। ଆଉ ଇନେ ମୁଇଁ ସବୁଟାକେ କାଢ଼ିଦେବି। ଆଉ ଇନେ ମୁଇଁ ସବୁ କାଢ଼ି ଦେଇଛେଁ। ଆଉ ଆଲୁ ଚପ୍ କାହାକେ କାହାକେ ଖାଇବାର୍ ଲାଗି ଭଲ୍ ଲାଗ୍‌ସି, ମତେ କମେଣ୍ଟରେ ଜରୁର ବତାବେ। ମତେ ତ ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଲାଗ୍‌ସି। ଆଉ ଏବେ ଆମେ ଫ୍ରାଏ କର୍‌ମା କିଛିଟା ଶୁଖା ଲଙ୍କା। ଯଦି ଆମେ ଯଦି ଆଲୁ ଚପ୍‌ରେ କିଛି ଶୁଖା ଲଙ୍କା ଯଦି ଖାଏମା ନା, ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଲାଗ୍‌ସି। ଯଦି ଆପଣକେ ପସନ୍ଦ ନି ଲାଗୁଥିବା ଶୁଖା ଲଙ୍କା, ତ ଆପଣ ସ୍କିପ୍ ବି କରିପାରବେ। ଆପଣ ଇ ଜାଗାରେ କଞ୍ଚା ଲଙ୍କା ବି ଫ୍ରାଏ କରିପାରବେ। ତ ଇନେ ମୁଇଁ ଶୁଖା ଲଙ୍କା ଦେଇକରି ଇନେ ଭଲ୍ କରି ଫ୍ରାଏ କରିଦଉଛେଁ, ଦେଖୁଥିବେ। ଆଉ ଆଲୁ ଚପ୍ ବି ମୁଇଁ ପୁରା ଛାନି କରି ରେଡ଼ି କରିଦେଇଛେଁ। ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ମୋର୍ ସବୁ ଆଲୁ ଚପ୍ ବନିକରି ରେଡ଼ି ହେଇଯାଇଛେ। ଆଉ ଇନେ ଦେଖୁଥିବେ, ପୁରା ରାଉଣ୍ଡ ସେପ୍‌ର ବନିଛେ ଆଉ ବହୁତ ଟେଷ୍ଟି ବନିଛେ, ତାର୍ କଲର୍ ବି ଦେଖୁଥିବେ ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଆସିଛେ। ଆଉ ଏବେ ମୁଇଁ ଆପଣକେ ଦେଖଉଛେଁ ଖଣ୍ଡ କରିକରି ଆମର୍ ଭିତରଟା। ତ ଦେଖୁଥିବେ, ମସଲା ବି ଆମର୍ ପୁରାପୁରି ବଢ଼ିଆ ହେଇଛେ। ଆଉ ଆମର୍ ଯେନ୍ ବେସନର ଘୋଲ୍ ଥିଲା, ମୁଇଁ ଟିକେ ଠିକ୍ ମିଡ଼ିୟମ୍ ସାଇଜ୍‌ର କରିଥିଲି, ତ ପତଲା ଲେୟାର ବନିଛେ। ଆଉ ଦେଖୁଥିବେ, ଶୁଖା ଲଙ୍କା ବି ବଢ଼ିଆ କରି ଫ୍ରାଏ ହେଇଛେ। ତ ଆଜିର ଭିଡ଼ିଓ ଆପଣକେ ଯଦି ଭଲ୍ ଲାଗିଥିବା ହେଲେ ପ୍ଲିଜ୍ ପ୍ଲିଜ୍ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିଦେବେ। ଆଉ ଇଟା ଆପଣ ଚଟନି ସାଙ୍ଗେ ଖାଉଁ କି ଟମାଟର ସସ୍ ସାଙ୍ଗେ ଖାଉଁ, ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଲାଗ୍‌ସି। ଆଉ ଆଶା କରୁଛେଁ ଆଜିର ଭିଡ଼ିଓ ଆପଣକେ ଭଲ୍ ଲାଗିଥିବା। ଭିଡ଼ିଓ ଯଦି ଭଲ୍ ଲାଗିଥିବା ହେଲେ ପ୍ଲିଜ୍ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିଦେବେ ଆଉ ସାଇଡ଼୍‌ରେ ଥିବା ବେଲ୍ ଆଇକନ୍‌କେ ପ୍ରେସ୍ କରିଦେବେ।